ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। କେମିତି ଅଛନ୍ତି ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ଭଲରେ ଥିବେ। ଫେର୍ ଗୋଟେ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ନୂଆ ଅଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ, ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ଭିଡ଼ିଓ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିବେ। ତ ଚାଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓ। ଏଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ରୁ ମୁଇଁ ଆଜି ଭିଡ଼ିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ। ଦିନ ତକ ଟୋଟାଲ୍ ବି ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରି। କାଲ୍କି ଯୁଗରୁ କାଲି ପାଇଁ ତ ବାଧ୍ୟ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ଏଟା ଦେଖ, ଛତୁ ପଳେଇ ଆସିଛେ, ମାନେ ମାର୍କେଟରୁ କିଣିକି। ପହିଲା ଥର ଲାଗି ଏଟା ମୁଇଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ମୁଇଁ ଛତୁ କିଣିଛେଁ ବୋଲ ତ। 40 ଟଙ୍କା ଏ ପ୍ୟାକେଟ୍। ବାଗୋ, ଏତ୍କି ଛତୁକେ 40 ଟଙ୍କା! ଗାଁ ଗହଲି ଜାଗାରେ କିଏ ଏତ୍କି ରେଟ୍ ଦେଇକି ଖାଉଛେ ରେ ବୁଆ ବୋଲିକି ଭାବସୁଁ ମୁଇଁ। ମୁଇଁ ହେନ୍ତି ତ ଭାବସିଁ। ଆର୍ ବଡ଼ ଭାଇ ଏଟା ଆଣିଥିଲେ ଦୁଇ ପ୍ୟାକେଟ୍, ତ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ପ୍ୟାକେଟ୍ଟେ, ତମର୍ ଲାଗି ଗଲା ପ୍ୟାକେଟ୍ଟେ ଆଣିଦେଇଛେ, ନିଅ ଆର୍ ରାନ୍ଧବ ବୋଲିକି ବୋଇଲେ ଲିପ୍ସା ମା। ଏଟା ଦେଲେ ମତେ ପ୍ୟାକେଟ୍ଟେ ଯେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଆଣିକି, ହଉ, କିଣା ଛତି ହେଲେ ବି ପହିଲା ଥର ଟିକେ ଖାଇଦେମା, କେନ୍ତି କାଣା ଲାଗୁଛେ ଯେ ଜାନ୍ମା। ହେଲେ କିଣଲା ଛତି କିଣଲା ଏତ୍କି ରେଟ୍ରେ ଦେଇକିନା। ବେଲକି ମୁଇଁ କେନ୍ତି ସତ କଥା କହେସିଁ, ବେଶୀ ରେଟ୍ର, ବେଶୀ ଦାମ୍ର ଜିନିଷ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଏତେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ଲାଗେ। ମାନେ ଲୁଭ କରସିଁ ବୋଲ ତ ପଇସାଟା, ମାନେ ଏତ୍କି ରେଟ୍ରେ ଇ ଜିନିଷଟା ଖାଏମୁ ନାଇଁ ରେ ବୁଆ, ଆର୍ କେନ୍ କାଁ ଜିନିଷଟା ଖାଇଦେଲେ ପଛେ ହେବା ବୋଲସିଁ ମୁଇଁ। ରେଟ୍ ଜିନିଷ ଯେନ୍ଟା ଟିକେ ମତେ ହେତେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଯେହେତୁ ଆମର୍ ମିଡିଲ୍ କ୍ଲାସ୍, ତ ରେଟ୍ ଦେଖିକି ଜିନିଷ ଦେଖିକି ଖାଇବାର୍ କଥା। ତ ହେନ୍ତି ହିଁ ମୁଇଁ କର୍ସି, ସତ କଥା କହେବାର୍ ଗଲେ। ଆଉ ଏଟା ବାଛି ଦଉଛେଁ ଛତୁ, ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଗୋଟେ କି ଡୁଙ୍ଗି ଡୁଙ୍ଗି ଏଟା ଏନ୍ତା କରିଛି, ମାନେ ବାଛୁଛେଁ, କାଳେ ପୋକ ପୁକା ହେଇଥିବେ କାଁ ବୋଲିକି। ଦେଖିଲା ବେଳକୁ କିଛି ନାଇଁ ହେଇ, ନାଇଁ ବି ହେଇସନ୍ ପରେ ଏଥିରେ ପୋକ କେତେବେଲେ ବି। ତ ଲିପ୍ସା ମା କହିଲେ, "ଏଥିରେ ପୋକ ନାଇଁ ହୁଅରେ କେତେଲେ ବି" ବୋଇଲେ। ଆଉ ମୁଇଁ କେନେ ଜାନିଛେଁ ପୋକ ହେଇସନ୍ କି ନାଇଁ ହେଇସନ୍ ଯେ। କେବେ ତ କିଣି ନାଇଁ କି ଜାଣି ନାଇଁ। ଆଉ ମତେ ଜଣେ କମେଣ୍ଟ କରସନ୍ ସବୁଥିରେ, ସବୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଭିଡ଼ିଓରେ କମେଣ୍ଟ କରସନ୍ ମୋର୍। ଯାହା ବି ହେଲେ ବି ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ ସୋ ମଚ୍, ମୋର୍ ସବୁ ଭିଡ଼ିଓରେ କମେଣ୍ଟ ଦେସନ୍। ତ କାଲି ସେମାନେ କହୁଥିଲେ ଗୁଟେ କେନେ ରହିସ କାଣା ବୋଲିକି। ଏଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଭିଡ଼ିଓଟେ ଆଣବି କେବେ, ତ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରବି। ସେମାନେ କହିଥିଲେ କି ଟିକେ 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 ଭିଡ଼ିଓ ଆଣି ଆଣି, ସକାଳୁ ସନ୍ଧ୍ୟା ତକ ଟିକେ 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 କରିକି ଭିଡ଼ିଓ ଶେଷ ତକ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓ ହବା ବୋଲିକି, ହେନ୍ତି ଭିଡ଼ିଓଟେ ବନେଇବ ବୋଲିଥିଲେ। ହେନ୍ତି ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ସବୁଦିନ ହେନ୍ତି ହିଁ ବନେଇବ ବୋଲିଥିଲେ। ମୁଇଁ ଯେ ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ, ଗୁଟେ କାମ କର୍ନ ସେଟା ଲମ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ କରିଦଉଛେଁ। ତ କାଁ କର୍ମା, ଟାଇମ୍ ଦେଇ ନାଇଁ ହଉ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇବାର୍ ଲାଗି। ଦିନ ତକ ମୋର୍ ଆର୍ କାଁ କାମ ଯେ, ସକାଳୁ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଯେନ୍ ଟିକେ ଟିକେ କାମ ହଉଛେ। ଦିନ ତକର୍ ମୁଇଁ ଖାଲି ଶୁଇଥେସି ନ ଆର୍ ଦୁକାନରେ ନ ବସିଥେସି ନ। ଦୁକାନରେ ଆର୍ କାଁ କାମ କରବି, କାଁ ଦେଖେବି କୁହ ହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ? ତ ହେଥିଲାଗି ଆଉ ଯଦି ଯେନ୍ କ୍ଲିପ୍ଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ବି ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା କିନି, ସ୍କିପ୍ କରିପାରବେ। ତ କାହାକୁ ବାଧ୍ୟ ନାଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି, ତ ବାଧ୍ୟ ନାଇଁ, ମାନେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରସି ବୋଲ ତ ଦେଖବ ବୋଲିକିରି। ଆର୍ ଯଦି ନାଇଁ ଯାର୍ ପସନ୍ଦ କରି ନାଇଁ ପାରଲା, କାଁ କରିପାରବି ମୁଇଁ ଆର୍ ହେଲେ କହ? ତ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ଯେନ୍ କହୁଥିଲେ କି, ସେମାନେ କହୁଥିଲେ ଗଲା ଭିଡ଼ିଓରେ, କିଏ ହେଟା ତମର୍ ସାଙ୍ଗରେ ବୋଲିକି, ହେଟା ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା ଯେନ୍। ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ଯାଏସି ତାହାକୁ ଡାକିକି ଧରିକି ଯାଏସି। ସେ ଯେନ୍ ନାଇଁ ଥିବା, ଗାଁରୁ ଆର୍ ଯେନ୍ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଡାକିଲେ ବି ଯାଏସନ୍, ମାନେ ଛୁଟିଆ ଛୁଆମାନେ ଏବେ ଯେନ୍ମାନେ ଗାଡ଼ି ଶିଖୁଛନ୍ ବୋଲ ତ। ମାନେ ମୁଇଁ ତ ବେଶୀ ଦୁରିଆ ନାଇଁ ଯାଏସି, ବେଶୀ ବାଟ ବୋଇଲେ ହରଭଙ୍ଗା ତକେ ଯିବି। ହରଭଙ୍ଗାରେ କିଛି ବି ହେନ୍ତିରେ ଡର ଭୟ ନାଇଁନ, ମାନେ ଛେକା ଛୁକି କରୁଛନ୍ ଯେନ୍ ହେଟା। ହେଥିଲାଗି ହେନ୍କେ ଧରିକି ଯାଏସି। ଭଞ୍ଜା ବୋଇଲେ ମୋର୍ ମଝିଆ ଭାଇର ପୁଅ, ଶୁଭ ଯେନ୍, ତାକୁ ମୁଇଁ ନେଇକି ଯାଏସି ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ଗଲେ ବି। ଇଟା 2 ଦିନ୍ ହେଲାନ, ତାକୁ ମେଡିକାଲ୍ ଯେନ୍ ଗଲି କିନି ତାକୁ ଧରିକି ଗଲି 2 ଦିନ୍ ତକ। ଫାଷ୍ଟ ଦିନ ନୀଲୁକୁ ନେଇକି ଯାଇଥିଲି। ଆଉ ଜର ଯେନ୍ ହଉଥିଲା କିନି, ପୁରା କ୍ଲିୟର୍ ସେ ଭଲ୍ ହେଇଗଲା, ପୁରା କମ୍ଫର୍ଟେବଲ୍ ମତେ ଲାଗୁଛେ, ପୁରା ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ତିନିଟା ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ୍ ଆର୍ ଟାବଲେଟ୍ ଯାକ 4, 4, 8, 9, 10, 11, 12ଟା ଟାବଲେଟ୍ ଦେଇଛନ୍ ଡକ୍ଟର୍, ଯେନ୍ଠାନେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇସି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ରେ, ଆଉ ଦେଇଛନ୍। ତ ସେଥିରୁ ମୁଇଁ ଛଅଟା ଖାଇଲିନ, ନାଇଁ, ଛଅଟା କାଁ, ତିନି, ଚାର୍, ପାଞ୍ଚ, ନାଇଁ, ଚାର୍ଟା ଖାଇଛେଁ। ଆଜି ଖାଇଛେଁ ଦୁଇଟା, କାଲି ଖାଇଛେଁ ଦୁଇଟା। ହଁ, କାଲି ଦୁଇଟା, ଆଜି ଦୁଇଟା ଖାଇଛେଁ, ଚାର୍ଟା ଖାଇଛେଁ। ତ ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ୍ ବି ତିନିଟା ନେଇଛେଁ, ତ ସେଥିଲାଗି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, କ୍ଲିଅର୍ ଲାଗୁଛେ ମତେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ତ ସବୁବେଳେ ଭଲରେ ଥାଉନ୍, ଖୁସିରେ ଥାଉନ୍, ଏତିକି ମୋର ଭଗବାନଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା ଆଉ ଶୁଭକାମନା। ଆଜକି ମୁଇଁ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଡାକସି, ତ ସବୁବେଳେ ମୋର ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ମାନଙ୍କୁ ଭଲରେ ରଖିଥାଉନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଖୁସିରେ ରଖିଥାଉନ୍। ଆଉ ଆର୍ କାଣା କରିପାରବି କୁହ? ଖାଲି ଭଗବାନଙ୍କୁ ଡାକବାର୍ ଛଡ଼ା ଆର୍ କାଁ କରିପାରବି? ମତେ ତ ଆପଣମାନେ ସବୁବେଳେ ଦେଖୁଛ, ଆର୍ ମୁଇଁ ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନାଇଁ ଦେଖବାର୍ ନା। ତ ହେଇଥିଲାଗି ମୁଇଁ କହେସିଁ କି କେମିତି ଅଛନ୍ତି ଆପଣମାନେ, ତ କମେଣ୍ଟରେ ଜଣେଇବେ। ଖାଲି ତ କମେଣ୍ଟରେ ଜଣେଇବାର୍ ଲାଗି କହିପାରବି, ତ ଆଉ କାଁ କହିପାରବି କୁହ? ଯେହେତୁ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖୁନାହିଁ, ତ ଆପଣମାନେ ମତେ ଦେଖସନ୍ ବେଲେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା କରସିଁ, ଯାହା ଖାଇସିଁ, ଯାହା ଯେନ୍ସି ଟିକେ ରହୁଛେ, ଯେନ୍ସି କାମ କଲେ ବି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆଡ଼୍ କରସିଁ। ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ଗଲେ ବି ମତେ କିନି ପୁରା ୟୁଟ୍ୟୁବର୍ ଫିଲ୍ ହେଇସି ମତେ ଏଥର। ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ଗଲେ ବି ମୋର୍ ଫ୍ୟାନ୍ମାନେ ମତେ ପଚରେସନ୍, ଦେଖସନ୍, ମାନେ ଏ ଆଖପାଖ, ତମେ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇସ। ତ ସେମାନେ ସେ କିଏ ଜଣେ କେନେ ଅଟକି ପଡ଼ବେ କିନି, ତମେ ଯେନ୍ ସେ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇସ, ତମେ ଯେନ୍ ସେ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇସ, ହେନ୍ତି ହିଁ ବୋଲସନ୍ ମତେ। ତ କାଲି ବି ଯେନ୍ ଯାଇଥିଲି, ମତେ କହିଲେ ଜଣେ ଦି ଜଣ। ଆଉ ଦିନେ ତ ହରଭଙ୍ଗା ମାର୍କେଟ ଭିତରେ ଜଣେ ମତେ ପଚାରିଲେ, "ଭାଉଜ, ଭାଉଜ, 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 ତମେ ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇସ।" ବହୁତ ଟେ ହସ ଲାଗଲା ମତେ। ସେମାନେ ଯେନ୍ ଟାଇପ୍ର କହିଲେ। ଆଉ ସେମାନେ ବୋଲିକି ନାଇଁ, ସମସ୍ତେ ଏମିତି ମତେ କହେସନ୍ ଆମର ଏରିଆରେ ଏଠାନେ, ଯେନ୍କି ଗଲେ ବି ମୁଇଁ କ୍ୟାମେରାଟା ଭିଡ଼ିଓ ଅନ୍ କରିଦେଲା ମାତ୍ରେ ସମସ୍ତେ ମତେ ନ ଦେଖୁଥାଇସନ୍, ଭାବିନେସନ୍ ବୋଧେ ଇଏ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେ ବୋଲିକି। ମୁଇଁ ବୋଲସି, "ହଁ, ମୁଇଁ ସେ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେ।" ଆଉ ଜଣେ ଜଣକୁ ବୋଲସି, "ନାଇଁ ତ, ମୁଇଁ ତ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉ ନାଇଁ।" ତ ସେମାନେ ବୋଲେ, "ହଁ, ତମେ ତ ବନଉଛ," ଏମିତି ବୋଲେ। ଆର୍ ଆଜି ତ ରିଲ୍ସ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଥିଲି। ହରଭଙ୍ଗାର ଗୁଟେ ଏମିତି ଜାଗାଟେ ଅଛେ, ମାନେ ନଦୀରେ ଜାଗା ବୋଇଲେ କାଣା, ହରଭଙ୍ଗା ଯେନ୍ ମାର୍କେଟ ବସିଛେ କିନି ସୋମବାରକୁ ସୋମବାର, ତ ସେ ସିଧାରେ ଗୁଟେ ନଦୀ ଅଧାକ ଯିବାର୍ ଲାଗି ପାଣି ଟାଙ୍କିଟେ ଅଛେ। ସେନେ ଗୁଟେ ତାର, ମାନେ ଲୁହାର ଛଡ଼ ଗୁଟେ ଦେଇକି ସେନେ ବନା ହେଇଛେ। ତ ସେ ଜାଗାରେ ମୁଇଁ ଟିକେ ରିଲ୍ସ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଥିଲି। ଏତ୍କି ଲୁକ ଦେଖୁଥିଲେ ଯେ ମତେ ନାଇଁ କୁହନ ଆର୍। ଭାତ? ହଁ ଲୋ। ନାଇଁ। ହଁ, ରାନ୍ଧ, ନାହେଲେ ଦୁଇ ମାନ ଗଣ୍ଡେ ଗଣ୍ଡେ ଦେଇଦେବ। ଗ୍ୟାସ୍ରେ ସବୁ ବସେଇଦେବ, ଗାଧିକି ଆଇଲା ବେଳକୁ ହେଇଯିବା। ତୁନ ନା ହେଲେ ବି, ନୁନ୍ ଧରି ହେଲେ ବି। ତାର୍ପରେ ତୁଣ ରାନ୍ଧିଦେଲି ମୁଇଁ, ଛତି ତୁନ। ଛତି ପହିଲା ଥର ଏଟା ମୁଇଁ କିଣିକିନା ରାନ୍ଧଲି, ଆଣିଛେଁ ବୋଲ ତ କେନ୍ତି କାଣା ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ବା ବୋଲିକିରି। ତ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥିଲା, ମସ୍ତ ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ତାର୍ପରେ ଏତ୍କି ବେଲୁ କେନେ ଭାତ ଖାଇବି ବୋଲିକି, ଇଟା ଜଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା କେତେଗା, ହେନ୍ତି 6:30 ଏନ୍ତି ହେଇଯାଇଥିଲା ଟାଇମ୍। ତ ଏତ୍କି ବେଳୁ କେନେ ଭାତ ଖାଇବି ବୋଲିକି ମୁଇଁ ଇଟା ଚାହା ଟିକେ ଫୁଟେଇ ପକେଇଛେଁ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏତ୍କି ନ ଚାହା କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ କମ୍ କମ୍ କରସି, ଆର୍ ଅମିତ୍କି ବାଇଚାନ୍ସ ମୁଇଁ ଚାହା ଦେସି, ସବୁବେଳେ ଚାହା ନାଇଁ ଦେସି। ଆଉ ଯେହେତୁ ଛୋଟ ଛୁଆ, ଛୋଟ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ କେବେ ବି କେହି ଚାହା ବି ଦେବେ ନାଇଁ। ଅଭ୍ୟାସ କରେଇଲେ କିନି ଭଲ୍ ନାଇଁ। ଖାଲି ପେଟ୍ରେ ଚାହା ଖାଇଲେ, ଆମେ ଖାଇଲେ ବରଂ ଚଲ୍ବା, ନାହେଲା ଜିନିଷ ଖାଇଲେ ବି, ଯାହା ତାହା ଖାଇଲେ ବି ଚଲିଯିବା। ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଜିନିଷ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଦେବାର୍ କଥା, ଯେତ୍କି ହେଇପାରୁଛେ, ଯେତ୍କି ଆମର୍ ଦ୍ୱାରା ସମ୍ଭବ ହେଇପାରୁଛେ ବୋଲ ତ। ତା ବୋଲି ନାହେଲା ଜିନିଷ ଦେଇପାରମୁ ବୋଲେ ଦେଇପାରମୁ କାଁ? ଯାହା ଆମର୍ ଘରେ ଥିବା, ଯେତ୍କି ଆମେ ପାରମୁ, ତ ହେତ୍କି ହିଁ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ସେତ୍କି ଦେବାର୍ କଥା ଜିନିଷ। ତ ଚାହା ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେସି। ଚାହା ଜିନିଷଟା ଭଲ୍ ନାଇଁ, ପେଟ ଗରମ କରବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖ ଲାଲି ଚାହା ଟିକେ ଆଜି ମନ୍ ଲାଗଲା, ତ ଲାଲି ଚାହା ଟିକେ ବନେଇ ଦେଇକି ଏଇଟା ପିଉଛେଁ। ଦୁକାନକ ବି ଟା ସେପଟେ ଡାକୁଥିଲେ, ମୋର୍ ଦୁକାନର ସାମାନ ବି ସରିଲାନ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ଖାଲି ଖାଲି ଲାଗୁଛି ଦୁକାନଟା ପଛପଟେ। ତ ଇ ଜାଗାରେ ହିଁ ମୋ ଦୁକାନଟା, ଇନେ ହିଁ ମୁଇଁ ରୋଷେଇବାସ କରସି ପାଖରେ ନ। ମାନେ ଇନେ ହିଁ କରବି ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ଦୁକାନକ ଯିବା ଆସବା କରବାଟା ମତେ ସୁବିଧା ହେଇପାରବା। ଆଉ ଯଦି ମୁଇଁ ଅଲଗା ଆଡ଼େ ରୋଷେଇ କରବି ବୋଇଲେ ଦୁକାନକ ଦେଖି ନାଇଁ ପାରେ, ଆର୍ ବି ଦୌଡ଼ା ଧାଁ କରି ନାଇଁ ପାରେ। ଦୁକାନରୁ ରୋଷେଇଶାଳକ, ରୋଷେଇଶାଳ ଦୁକାନକ ହେଲା ବେଲକ ମୋର୍ ଭାତ ତୁନ ଏପଟେ ପୁଡ଼ିଯିବା, ଆର୍ ଫେର୍ ଲୋକ୍ ବି ଏପଟେ ରଡ଼ୁଥିବେ ନ। ହେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ହେନେ ହିଁ ତା ବନେଇଛେଁ, ସ୍ଲାବ୍ ଦୁଇଟା ପକେଇ ଦେଇଛେଁ। ସ୍ଲାବ୍ ଦୁଇଟା ପକେଇବାର ମୋର୍ କିଛି ମନ୍ ନାଇଁ ଥିଲା ହେ ଟାଇମ୍ରେ। ଯେହେତୁ ଦୁକାନରେ ସ୍ଲାବ୍ ବସେଲା ଟାଇମ୍ରେ, ଯେନ୍ ଟାଇମ୍ରେ ସେନୁ ସ୍ଲାବ୍ ଦୁଇଟା ବଳିଥିଲା, ତ ଭାବିଲି କେନେ ପକେଇବି, କେନେ ପକେଇବି? ତ ଇନେ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ ଯେ ରୋଷେଇବାସ କରବାର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ହେବା ବୋଲିକି ମୁଇଁ ଇନେ ହିଁ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ। ଚାହା ଅଧା ପିଇଲି, ଆର୍ ଟିକେ ଥିଲା ଯେ ସେଥିରେ ଚୁଡ଼ା ଯୁଡ଼େ ପକେଇ ଦେଇକି ଖାଇଦେମା ଚାଲ ଗୁଲେଇ ଗୁଲେଇକିନା। ଆଉ ଟିକେ ଯେନ୍ ଭୋକ କରିଥିଲା, ଟିକେ କମିଯିବା ଭୋକଟା। ତାର୍ପରେ ପୁଣି ଭାତ ଖାଇଲା ଟାଇମ୍ ହେଲେ, 8ଟା ଟାଇମ୍ ହେଲେ ପୁଣି ଖାଇବି ଘଣ୍ଟେ ଛାଡ଼ିଗଲେ କିନା। ମୁଇଁ କିନ୍ତୁ ସବୁବେଳେ କିନି ଖାଇବି, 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 ଖାଲି ଖାଇବି ବୋଲୁଥାଇସି, ଭାବୁଥାଇସି। ଦେଖିଥିବେ ଭିଡ଼ିଓରେ ମୋର ଖାଇବାଟା ମୁଇଁ ବେଶୀ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇସି। ଯାହା ବି ଥିବା କିନି ଘରେ, ସେଟା ଖାଇ ପକେଇସି ଜିନିଷଟା ବି, କିନ୍ତୁ ବନେଇବାର୍ ଲାଗି ଏତେ ମନ୍ ନା ଲାଗେ। ଆଉ କାଣା କହିମା, କାଣା କହିବି? ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଏତ୍କି ହିଁ ଥିଲା ବେଲେ ଖାଲି ରନ୍ଧା ବଢ଼ାଟା। ଆର୍ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ର ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରି ଦେଖ, ଭାତ ଖିଆ ଟାଇମ୍ ଯାକେ ମତେ 20 ମିନିଟ୍ 21 ମିନିଟ୍ର ଭିଡ଼ିଓ ହେଇଯାଇଥିଲା। ମୁଇଁ କାଟି କୁଟାକି ସ୍ପିଡ଼୍ ବନେଇକି ଭିଡ଼ିଓଟା 16 ମିନିଟ୍ର କଲି। ତ ଏତ୍କିରେ ହିଁ ମୋର୍ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ହେଇଗଲା। ଆଉ ଯେଥିରେ ସନ୍ଧ୍ୟା, ଦିନେ ଦିନେ ଦେଖ, ଟିକେ ଟିକେରେ ବି ଏତ୍କି ମିନିଟ୍ର ହେଇଯାଏସି ଭିଡ଼ିଓ। ଆର୍ ଦିନେ ଦିନେ ଯେଥିରେ କାଟା କୁଟି କଟା ବଛା କରିକି ଟିକେ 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 କ୍ଲିପ୍ ଦେବି କିନି, ତ ଦିନ ସାରା କାଣା 2 ଦିନ ତକ୍ ବି ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓ ପୂରଣ ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ହେଥିଲାଗି ଟିକେ ଲମ୍ବେଇକି ମୁଇଁ ଦେସି ଭିଡ଼ିଓଟା। ଦେଖ, ଆଜି ଚାରଟା କି ପାଁଚଟା କାମରେ, ପାଁଚଟା ତ ନାଇଁ ହେଇପାରେ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ ମତେ। ଖାଲି ଛତୁ ତରକାରୀର ରାନ୍ଧବାରଟାରେ ମତେ 16 ମିନିଟ୍ ଲାଗିଗଲା। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ କିଛି ବି ନାଇନ, ଟିକେ ଇଗ୍ନୋର କରବେ। ଯେନ୍ଟା ଯାହା ଥିବା ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରିଦେବେ, ଟିକେ ଦେଖିବେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ। ଇଥର କିନି ବେଶୀ ଭ୍ୟୁଜ୍ ନାଇଁ ଯାଉ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ, କାଣା ହେଲା ଯେ? ଆଉ ଲଙ୍ଗ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବୋଲ ତ ସର୍ଟ ଭିଡ଼ିଓ ବି ହେତେ ନାଇଁ ଯାଉ। ଧର ଛାଡ଼। ହେ ଥାଳିଟା ଆଣେ ଯେ, ନହେଲେ ଭାତ ଢାଳମା ଥାଳିରେ। ହେଟା ଥାଳିଟା ଆଣେ। ଏଟା ଡାଲି ଲିପ୍ସା ମା ଦେଇଛନ୍। ଚନା ନାଇଁ, ମୁଗ ଡାଲି। ଆଉ ଏଟା ଯେ ପନିର। କାଁ ହେଇଛେ? ହଁ, ଥାଉ ହେନ୍ତି ହେଲେ। ଏଟା ଯେ ପନିର, ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏଟା ପନିର ପିସ୍ ଛାଣିକିନା ରୋଷେଇ କରାହେଇଛେ। ଆଉ ଏଟା ଯେନ୍ ଛତି ରାନ୍ଧିଥିଲି ମୁଇଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଏଟା ଯେ ମୁଗ ଡାଲି ରାନ୍ଧିଛନ୍, ଏଟା ଯେ ଭାତ ବି ଲିପ୍ସା ମା ଦେଇଛନ୍। ର ତ ର, ଟିକେ ର।